Un ja, also do jing et um Blonke Küeb un Schött Meern. Also Schött is dann de Polizist, nit de Schütze, Schützenbruder. Op de Leek, op der Rittersitz, wonde Blonke Küeb mit sien Frau un en grote Koppel Kinger. Sien Großmodder wor die leeste adelige Freifrau von Blanken un Eegendömmerin van de Burg Niederlieck. Drum sage de Lü och bie Blonke, ävver die schrieve sich Hilgers. Twie Stöckskes Land hau Küeb mar noch, vör afwesselnd jet Kore un jet Erpel adebuue. Van all dat vööl Land, wat die fröher jehat hant. Dat frie Jare, wat die damals och haue, dat haue die jetz net mie, wat Küeb sehr ärg wor. Küeb ding Monge make. Un en der Sumer jing e mit sien fief grote Junge sechte bie de aue Schiere vör Schenke Leek. En der Herfs un Sint Hubertus kome die rieke Hollenger, Mienheer Blom un Mienheer van der Vliet, en et Feld un jinge och op et Brook de Hase schete. Un weil die Jacht em immer noch em Blod log, ärgerte er sich um dies Tied kapott. En de Naach vör Hubertus trog Küeb mit sien Burschte dör et Feld un schuete un schlore so völ Hase un Kanin, wie se krieje kosche. Schött Meern van et Ackerbrook woodt wokker en et Bett van die janze Paverie. Er sät vör sien Frau: „Morge fröh jong ich mich e paar Hase bie Blonke hole.“ Küeb, der sot ove op der Sölder op et Knee un wor de Hase an et uttrecke, an et aftrecke. Ja, wor e bissche uttrecke, nee. Vör beter te sien, hau er sich en Pann utjehonge. Mit ene Blick noh bute soch Küeb op ens Schött Meern op sien Huus akomme. Mit de Uniform un der Schako mit dat Messingtürmke drop wor der Meern ene staatse, feine Keerl. En sien Nuut kreeg Küeb sich der schwere Flobert un schuet der Meern dat Spitzke van der Schako af. Op die Stell verstong Meern die Sprook, drehde sich um, jing noh Hensberg un holde sich twie Gendarme. Wie die op dat Huus akome, wor alles futtjerümt un die Frau wor mar noch alleen dor. „Wo ist Ihr Mann?“, brölde ene Gendarm en der Jong ol die Frau an. „Herr Gendarm, der es noh et Feld op Urstöcker de Hase futtrieve un ange schete die Hollenger os och noch die leeste Hase kapott.“ „Wo haben Sie das Gewehr versteckt, mit dem Ihr Mann auf den Polizeiwachtmeister Hermann Jütten geschossen hat?“, frogde er witter. „Dat hant bestimmt die Hollenger jedoon. Die sind al der janze Morge hie rum an schete. Wie hant kee Jewehr“, mende die Frau. Die drie van de Staatsjewalt haue alles afjesocht, kosche ävver nix mie finge. Die drie troge af. Schött Meern bevelde die Frau, Küeb soll sich noch Meddag bie em melle. Ja, un wat wor? Die Patrone van et Jewehr, die lore en der Kingerkorf, wo der Klengste van dör an schlope wor. Die Hase, die wore unger de Witze un tösche de feddige Monge versteke. Die Jewehre woodte van et Jod ut tösche twie Trümme en de Zimmerdeck jeschove un dann e paar Hondernester dervör jehonge. Ja, so wor dat fröher op de Leek. Van Karl Hausmann. Dankeschön.